Ini adalah Papa Harian dan Mama Vian yang hari ini dilaksanakan masabu patane atau kaburu dari Nene'na Harian dan Nene'na Vian. Teman-teman, mari kita dengarkan khotbah Bapak Pendeta Sampe Sima, S.Th. pada ibadah pengucapan syukur keluarga almarhumah Nene'na Harian dan Nene'na Vian dalam acara masabu patane di Barebatu. Selamat mendengarkan. Untiroi tu mintu' mamasemi. Ko te mai apa te marassan kitingayo iamo te inan ba'tu patane. Dadi belanna kuasa sia pandaranammi. Iamora to Puang kitontong bang untimang kurre sumanga' pole paraya langngan olomi. Kumua inang iake tae' mima'doren, lalu mintu' sulapa' katuangki, apara tu ma'din la kipogau' tu torro tolino. Iamo to na lan allo totemo Puang, la ungkanassai te pa'kaboro'mi, ungkurre sumanga' mintu' pandaranammi. Ungkurre sumanga'i inde inan, iamo te mai patane. La kibasa sangattu' lammai sura' madatummi, tu la kinannung sola nasang. Lanno dai'kanni la untiroi tu a'gammi o Puang, sia la ungkanassai tu pa'kaboro'mi. Sia kene duka untiroi umbasusi a'gangki te kami torro tolino. Iamora to. Kuasa Penaa Masallo' kirannuang la sisolangkan, denno upa' na ia te kadammi manassa kumua la kirangi angki ma'din nannungan tonganni. Mendadi pentoean matoto'ki la unnolai katuan tu tontong siapa mikamaseangkanni. Pa'dei pagarri' salaki Puang, sia ma'kada-kada mokomi, belanna sakka' mokanni urrangi te kadammi. Lan Puang Yesu, Puang Juru Salama'ki, kimassambayang mati' olomi mala'bi'. Amin. Iatu kada tu kupasakka' la mendadi pa'nannunganta lan te allo totemo, la ungkurre sumanga'i tu pa'kaboro'na Puang Matua payan ullei te mai pembangunan patane. Mangka kupasakka' lammai te Pa'basan Dolo, lammai Pa'pudian 23 angka 1 sae lako angka 6-na. Nakua, Puangmo tu to manglaaku, tae' angku kapu'duran len. Ia umpamamma'na' dio to' inan malunarinna sia ia ussolan mana'pa'na' lako to' uai ma'tan. Ia umpamatana deatangku sia ussolanna' lako mintu' lalan malolo diona sanganna. Moi angku olai lombok malillin parrak, tae' duka kukataku' kasanggangan. Belanna mirondongna', tarasulu'mi sia ta'bami umpakananna' penaangku. Kamumo umpalennaranna' sandukangku, nakaduangngi mintu' ualingku. Sia kamumo umbolloi minna' tu ulungku, sebo' tu irusangku. Inang manassa tontongna' nasa'pi' kameloan sia kamasokanan angge tuoku, sia la torrona' lan banuanna Puang tontong sae lakona. Amin. Moi angku olai lombok malillin parrak, tae' duka kukataku' kasanggangan, belanna mirondongna', tarasulu'mi sia ta'bami. Umpakananna' penaangku. Moi angku olai lombok malillin parrak, tae' duka kumataku'. Tae' duka kukataku' kasanggangan belanna mirondongna', tarasulu'mi sia ta'bami umpakananna' penaangku. Tangaleluk tu pa'kaboro'na Puang Matua. Salama' lako kita sola nasang, salama' sitammu lan te inan. Shalom. Shalom. Lako tomatuangku sia siulu', angga to ma'rapu. Iate kada tu tarangi tu mangka kubasangki'. Iamo sangtallang mai sura' kadanna Puang Matua tu mindadi pergumulan, kuangka'i lan te attu totemo, sisitena te disanga a'gan massabu patane ba'tu kaburu'. Ba'tu dikua ibadah syukur massabu patane ba'tu kaburu'. Mengapa saya katakan seperti itu? Saba' ianna la den pokada-kada kurre sumanga', napa'timbangan torro tolinonta tu la patalo, kusanga inang dikua tang la tiku'bi puduk la ussa'bu kada kurre sumanga' lan te a'gan tu marassan natingayo te mai angga to ma'rapu sia kita sola nasang. Kumua lan te a'gan kamasussan tu biasa dikua kumua itodong tampo te mai kamasussan. Apa ianna lako kita to ma'patongan na la dikua kumua, tae' apa misa' tu la ussakkalanganniki' la umpatingo ba'tu la umpakendek kurre sumanga' langngan Puang Matua. Amin. Tae' apa. Itu keyakinan kita. Saba' iatu mamasena Puang Matua tu tontong napalempang lako kaleta, tae' duka anna bisa la ussakkalanganni te mai a'gan dadi lan katuoanta, saba' manang takanassai kumua tae' kara-kara misa' dadi lan katuoanta salian dio mai kana tandaianna Puang Matua. Natandai nasang Puang Matua. Iamo ri tonna kita sola nasang lan a'gan to ma'patongan la untiro manassai, la umpatorro manassai lan katuoanta tu Puang Matua, kumua na iamo Puang mase sia lu kaboro' lako kita sola nasang. Tau sa'biangangki'. Tontong lan a'gan kamagasan, mui rakanna susi totemo te. Tantu tatiro sia tatandai kumua lan a'gan kamagasan te mai keluarga, tondok, sia kita kombongan. Apa susimo tonna inde kadanna Puang Matua tu tutun lan te tangnga-tangnga kamenomban massabu patane ba'tu kurre sumanga'i te mai pa'kaboro'na Puang Matua, ullendu'i te mai pengkarangan tu marassanmo tatingayo. Tu nadi marampa', tamelada' lako te Daud untimbang mandalan tonganni tu diona pa'kamasena Puang Matua lako kalena. Anna ma'kada ia kumua, Puangmo tu to mangalaku, tae' angku kapu'duran. Apara napengkarontoi anna baranira te Daud umpokadai tu iannato? Tantu ullendu'i te mai torro ke'de'na, umpemarangai te mai mintu' lalan allanganna, umba susi tu pa'kaboro'na Puang Matua lako kalena. Apa lan duka tu ianna te la mindadi pa'pangadaran lako kita sonasang kumua iatu Daud kenaku kumua, Puangmo tu to mangalaku. Apa artinya? Battuananna kumua, Tuhan itu punya kemampuan, punya otoritas, punya wibawa. Nampui kakuasaan. La umpogau' tu apa tu nakalo' penanna lako Daud. Perbandingan to mangala na te mai pangala. Artinya juga mau mengungkapkan kumua Daud umpatorro kalena butung to pangalana Puang Matua, dalam arti ia tidak bisa berbuat apa-apa. Ia tidak mampu untuk melawan kehendak Sang Pencipta itu. Tu napatorro, nakanassai kumua, iamo to mangalaku. Belanna lan katuoanta la mindadi pa'nannungan kumua, na ia nasangki' ungkanassai kumua iate Puang Matua, iamo Puang Makuasa, iamo oto'na mintu'-mintu'na takamali'na lan katuoanta, iamo mintu' oto'na pa'passakke, sia ia dukamo oto'na tu la umpapayan ukungan lako mintu' to tang makaritutu lako kalena. Iamoto anta la susi te Daud kumua kita te digente'ki' pangalana Puang Matua, dombana Puang Matua yang tidak punya wibawa dan sebenarnya tidak punya kekuasaan untuk melawan Sang Pencipta. Apa susi moto tu kita te tolino. Nenne' bangki' ukkatonganni kumua, Puang iamo tu Puang mangkambi'ta. Apa biasa duka ilan katuoanta, sadar atau tidak sadar, biasa tangkaran tu a'gan unnea to mangkambi'ta. Itulah keinginan, itulah keadaan kita manusia. Iamoto na inde te kadanna Puang totemo la mendadi peladaran lako kita, la mendadi pannuang lako kita kumua, mai komi anta tontong lan katuoanta takanassai kumua, tae' pakulleta. La unnea tu to mangkambi'ta. Saba' nang nenne' ia diporannu kumua napatiroangki' te mai dipomelona, iamoto nakua tu Daud, nakua, Ia umpamamma'na dio to' inan maluna riunna, Ia ussolanna mana'pa lako lalan, lako to' uai ma'attan. Sia umpamatana deatangku, sia ussolanna lako mintu' lalan malolo, diona sanganNa. Tantu iake kukua, takamali' nasang tu iannate, amin. Takamali' nasang tu iannato, kumua napamamma' meloki' dio inan maluna riunna, nasolan mana'paki' lako to' lalan, lako to' uai ma'attan malino, sia napamatana tu deatanta. Semua itu menjadi harapan kita. La untingayo te mai mintu' a'gan katuoan apa bangmo. Termasuk payan lan totemo te sitonganna. Kumua keluarga umpapayanmo a'gan kapatongananna kumua moi lan a'gan kamasussan apa nenne' nakanassai kumua, payan pandaranna Puang Matua. Susi lan totemo. Indeki' te inan, dikua ma'sabu' patane, mengucap syukur karena kasih dan kemurahan Tuhan. Iamoro to belanna, iate Daud napahang tongan tu Puang Matua, umbanna kua umpatorro tonganni lan katuoan, kumua Iamo to mangkambi'ku sia to mangkambi'ku. Iamo tonna lan aya' a'pa' sola aya', lan aya' a'pa', la umpapayanni Daud sebuah keyakinan yang luar biasa. Kumua ke nang Iamo to mangkambi'ku, nakuami nakua, moi umba, moi angku olai lombok malillin parrak, tae' duka kukataku' kasanggangan. Belanna Mirondongna tarasulu'Mi sia ta'baMi umpakatana penaangku. Berani, Daud berani berkata seperti itu karena dia yakini bahwa Tuhan Sang Gembalanya itu tidak akan pernah berbuat yang tidak baik dan tidak akan pernah membiarkan Daud hidup dalam pergumulan yang tak bisa dijalani. Iamoto nakua ia, moi angku olai lombok malillin parrak. Apa tae' kukataku' kasanggangan. Kita bisa bayangkan bagaimana ngerinya kehidupan ketika kita membayangkan itu seperti suasana yang gelap gulita. Apa yang kita bayangkan? Tae' ditandai umba susi a'gan apa tu la dadi. Tapi keyakinan pemazmur ini memberi satu keyakinan yang luar biasa lako kita, la'bi lako te mai angga to sangrapu kumua, moi anta olai lombok malillin, percaya. Kita tidak akan takut karena apa? Nakua, Puang Matua urrondongna'. Itu akan menjadi keyakinan kita. Sehingga semuanya kita akan serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Suka dan duka, kita akan tetap hidup atau tetap berjalan di dalam kuasa dan kehendak Tuhan. Itu suatu ungkapan keyakinan sang pemazmur tentang suasana atau realita kehidupan ini. Iamo tonna pamanassai lan te aya' lima sola aya' annan kumua, nakua Kamumo tu pallananan sandukangku, ya, artinya semua yang indah itu Tuhanlah yang akan menyediakan. Itu keyakinan Daud. Kusanga la mendadi keyakinanta to kumua inang la tontongki' napapayanan Puang tu dipomelona, napallananangki' te mai sandukanta, ya. Te mai nakaduangi uali, artinya orang-orang akan melihat bahwa luar biasa kasih Tuhan kepada pemazmur itu, kepada Daud yang telah menyediakan kepadanya. Nah, iamoto nakua, nakaduangi te mai mintu' ualingku, sia Kamumo umbolloi minna' ulungku, sembo' irusangku. Pengurapan terjadi pada Daud itu, itu adalah dari Tuhan yang membuat orang-orang sekitarnya terkagum-kagum, bahkan dikatakan musuhnya pun terkagum-kagum melihat tentang karya Allah yang begitu besar kepada Daud. Ini suatu keyakinan dan suatu perenungan bagi kita sebagai orang yang percaya, sebagai to ma'patongan. Na mane tongku kua, yo, tae' na iamanna to tu la naakui Daud, kumua Puangmo tu to mangkambi'ku, umpamatana penaangku, urrondongna'. Tapi satu keyakinan yang harus dibuktikan dan yang harus dinyatakan oleh pemazmur adalah apa? Ini komitmen iman. Dandi kapatonganan. Manassa tontongna' nasa'pi' kameloan sia kamasokanan angge tuoku, sia la torrona' lan banuanNa Puang tontong sae lakona. Artinya, ianna dikua bangri Puang Matua to mangkambi'ta, ussorongki' melona, sia narondongki', tapi tidak ada kerinduan untuk tetap ada bersama-sama dengan Tuhan. Tae' kamamaliran la torro lan banuanNa Puang Matua tontong sae lakona. Apa arti hidup ini? Karena ini adalah komitmen dan harus menjadi jawaban iman. Kumua takanassaimo te pa'kaboro'Na Puang Matua. Lempan lako kaleta, mairi'na lako te mai keluarga. Kumua moi raka nasalembeki' te mai a'gan magasa tonganki', apa kasih Tuhan tiada hentinya dinyatakan dalam hidup ini. Karena ungkapan pemazmur ini akan menjadi sebuah perenungan yang dalam bagi kita sekalian. Kumua ma'din kita, ma'din taposara tu ianna te, massabu patane, ungkurre sumanga' i tu pa'kaboro'na Puang Matua. Nah, biasa kukua massabu patane artinya mengucap syukur atas anugerah Tuhan, baik secara pribadi. Sebab patane itu sebenarnya pertama bisa menjadi wujud kemampuan secara pribadi dalam menghadapi segala sesuatu, termasuk menghadapi realita kehidupan manusia. Itu satu. Kedua, patane juga bisa menjadi wujud kebersamaan sebuah rumpun keluarga. Iamoto na biasa mengkutana to nakua, "Mindanna ra patane to?" Nakua, "Patanenna keluarga ini." Itu berarti keluarga itu telah menampakkan kebersamaannya dan terwujud melalui pembangunan yang bisa dilihat secara langsung oleh mata kepala. Tapi lebih daripada itu, na la takua kumua mindara tu to mandarana ma'toto ata. La kuangga' to ma'rapu, to matuangku, siulu'. Inde karena Puang Matua. Tu ma'pakanan lako kita sia la mendadi pa'nannunganta kumua tasorong mi te katuoanta, anna Puang Matua tu to mangkambi' masokanta, manassa la umpatutu lalanna ki' lan te agan kaparannuanta ungkurre sumanga'i. Te banua tang merambu ba'tu patane te dadimo. Anta tontong duka sorong katuoanta, kumua anna Puang Matua la mendadi to mangkambi' masokanta. La untingoi te agan tu marassan tatingayo sola nasang. Kumua susiki' to lan lombok malillin, apa tapatonganni kumua Puang Matua tu la tontong rondongki'. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Sorongi tu mintu'-mintu'na lako olona Puang Matua. Belanna tae' anna la umpasule lo'bangi Puang Matua tu tontong mengkarapa', tontong sorong aganna lako Puang Matua. Menjadi keyakinan lako kita, lako to matuangku sia siulu', rumpun keluarga, kumua mari yakini firman Tuhan ini. Tuhan Sang Gembala, Dia akan bertindak secara luar biasa, akan memberi yang terbaik. Karena itu komitmen ialah kita juga mau katakan, kita akan wujudkan segala apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Kumua hidup ini akan tetap ada di dalam lindungan Tuhan. Torona lampa na Puang Matua tontong sae lakona. Anna Puang Matua mora la tontong passakke komi mintu' to ma'rapu. Tu ma'din sende parannu sisola temi kombongan, tu taposara mallo totemo. Untiro maleso i te pa'kaboro'na Puang Matua. Sia denno upa' anna Puang Matua mora tu to mangkambi' masokan la tontong la ungkampai komi. La umpanundu komi la untingoi te agan tu la tatingo sola nasang. Kumua moi ta lan lombok malillin, apa tapatonganni Puang Matua la tontong rondong komi, sia tontong la urrondongki' sola nasang. Penaa Masallo' la umpassakkeki' sia Puang Yesu iamo kapala gereja, tontong duka la umpanunduki' lan mintu' agan katuoanta. Terpuji Tuhan. Amin. Lako mintu' to sipulung lan te kaparannuan. Terima kasih. Massabu patane. Teman-teman, paulake Puang Matua tu katuoammi sia tarimai ibadah itu pengucapan syukur. Anna kamaturu-turuanna mora Puang Matua, na pa'kaboro'na Puang Yesu Kristus, na kasipulunganna Penaa Masallo' urrondong komi dalam acara massabu patane di Barebatu. Tuhan memberkati kita.